Parado. Un chorro. Hasta el señor. Levantaba, ahí está. No, es más así. Ahora, eso, eso, por ahí. Eso voy a jugar una de. Ay, no te voy a jugar, no, no, no.